Nge mpanga kuti amilidzile mihingo iye. Ewe ni Jeff Dube elebeleka. Sobande kwenyoka, lunda unomilika, busimbe godlisanu nyonje yezilonda. Mabuyani Bakalanga, mabuyani bakanyi kwedu, mabuyani bekuBuhe. Uno mulezwa ndi Jeffrey Dube, galanga gulu lakashinga babili. Ndimbi, ndi nkwali we njimbo. Ndomusa Tjikalanga ndili mu ndima ye njimbo. Ndizipisa lulimi gwedu, ndigumusa. Ndakatanga be mu ndima yeyi gole la 2011. Pandakadusa album inoyi Lateuka. Ndikatebedza ne imwe inoyi Dama Linobaka 2012. Kukaha 2015, Budzani Bamwe, 2018, Chiapo Chiapo, 2021 gole lino, ndaha ne imwe inoyi Beni Beludzi. Koga ke tjinoti tjilipo tjikati dlila mu minda, piracy, yamunohwa misi nenguba yamunoziba. Piracy tobika, titobula, tolima, titohokola, titovuna, koguta bamwe banhu. Konda kukatipedza masimba, konda kukatinyadza moyo. Tinokomwa zimwanga. Tingana uyu isimbi bani, tena mani isimbi uyu. Kwazipa ludzi, tjazipa tjilenje, dzazipa njimbo, dzikatikumbudza kanyi ku Makhorokoro, tiloba yo kokocha, banhu behana beziba kuti tjilenje tjinhu tjikulukulu tjose ku Mandeni makamu angu. Kwabe kuli ndebo dze Tjikalanga, ugati kumbule kuti banjinji